Ay, baad lamang makahagad ako digdi ki tabang. Kung ni tabi, oh. Itaw ko lang di kay Busing. Busing! Maabala ko tabi ang sa imong pagsamod-samod paglinig kan harong mo. Nagpalaw pa ka na? Dai man po, nagdagos na ako. Ta talagang dai man tabi ako ki supog. Mana, matukaw tabi kita, sir. Hindi tabi ako makitukaw. Ta kababago pa kaya ako ki lakaw. Sige na po, ikaw na po ang tukaw. Tukawi na, tukawi na. Ikaw ang bisita ko. Sa bagay. Ano lamang ito? Sa bagay, tama ka, boss. Bali, may surat tabi ako digdi, Busing. Pakibasahon mo tabi. Naghahagad ako ki tabang kaya, boss. Binasa mo na, boss? Iyo na. Ano na naman, ta? Nata ta naghagrutong ka, boss, tabi. Ata, anong klaseng paghagad mo? Sana lang, mahuyo lang ang tabi ang buot mo, ta bali kaya po dyan, o, may laban o dyan sa Ulo Itaas. May ilaban akong ugis tabi duman. Di akong pamusta, kaya ngani naghahagad ako ki tabang niyan sa imo. Pagul mo, boy. Kung arog man sana kayang pamusta mo ang pighahagad mo, iyo lamang kung sa pang-ano mo iyan. Kundi pamusta mo man sa panghihagad mo. Iyo po. Ay, dai yan, dai ko kumbinsido. Makusugon ka, sige mong panghagad. Dai pa, bali kaya, may 13 pa ako duman nagakaw. Dai pa ngani, boss, nababahog. Oh, bali lamang pang 5 kilo tabing concentrate, buda Bio 3. Ngani, dai ka mang problema kan 13 mong manok? Sige po. Gulgulan mo na! Dai man po. Ta, ito pa laban. Dai, sige na mong panghagad. Umali ka na digdi, boy, ha? Sa iba ka na sana panghagad, makusugon ka pa. Sana po, mga 15,000 lang tabi. Nahiling mo na an? Saan ka makahiling ka na nanghahagad na may data? 16.5 po. Para Nahiling mo ang 16.5? Saan ka ba makahiling? Ang pighahagad baga, buluntad an. Dai mo pagtipuhan. Sige po, duman na po kita sa pinakababa. 5.5 po. Tangani good pa rin. 4.4 na lang po, kung pwede, bossing. Ta aram ko, igwa ka man garo sana tabi dyan na napaipit-ipit. Baad lang pwede kami. Igwa ko digdi napaipit-ipit. Kundi, ine, pangonsumo mi ine. Kung muya, igwa ko digdi, o, 50 pesos. Dai ka man lamang, bossing, nakakakunyang kan damdamin ko, ang nangaipo ako, oh. Jesus Maria. Dai mo lamang naisipan ang pangaipo. Aram ko nangangaipo ka. Apa ko di, sala man na paagi. Malingalit na nangangagad. Dai nangabas. Ano maray dyan? Dos-dos na sana tabi, bossing. Ta talagang ito, nakakondisyon na kaya tabi ito. Anong ipusta mo sa 13 mong manok kung dai kang kwarta? Dai man ngani, ta kwarta duman ang kaipuhan. Bako man manok. Itemize mo na sana. Oo. Tawan ta ka, bossing, ki duwa tabing guna kan duman. Pwedeng tawan mo tabi, okay, 16.5. Sige na po. Ay, dai man. Malit man sanang bagay. Ay, man. Pero kung tawan mo ako ki duwang guna ka. Ay, naku. Pira ko na ko. May kwarta ka man sana tabi, bossing ko. Sige na po, okay na to. Jesus. Yan, iyan po. Sige na po. 16.5 lang po. Aw, kulang ini. Malit na bagay man. Kulang ini. Kulang yung 16.5. Oh, 5.5 sana, digda na sa duwa mong manok. 5.5. 550 man sana an, boss. 550 man sana. Oh. Dai na lang po, duman na lang ako sa may 16.5. Madaog man lugod ang manok mong ano. Minaldisyon pa ako. Walang awang to.